مےٚ نیٚچو، مےٚ ہسا چھِ ژیٖٹۍ رَژھا کَرٕنۍ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ٹھیٖک چھُکھو؟ اَصٕل پٲٹھۍ، ٹھیٖک پٲٹھۍ، آو ژٕ چھُکھو ٹھیٖک پٲٹھۍ؟ اَصٕل پٲٹھۍ۔ تو یہِ چھُو کَم گرمہٕ بَلاے۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرو؟ کٔشیٖرِ رٲے تَپٲرۍ تام۔ نو، مےٚ چھِ مِکسی ٲس تھٲومٕژ أنِتھ، ژٕ چھُکھا وُنہِ پرٛانہِ زمانٕکۍ پٲٹھۍ اَتھ وۄکھلَس دِوان پٲزار؟ تَتھ نہٕ مَزٕ کینٛہہ، مَزٕ گوٚو ییٚتہِ۔ ہَتو کیٛاہ مَزٕ؟ مَزٕ گوٚو توتہِ چھُ پرٛانہِ زمانہٕ اوس مَزٕ یِمنٕے مُجہِ ژیٖٹنہِ۔ ہتو مُجہِ ژیٖٹنہِ ہا اوس مَزٕ۔ نو، ژےٚ مےٚ تہِ لال کٲنۍ کٔرِتھ یہِ ژیٖٹِنۍ کٔرۍ کٔرۍ۔ ہے، وۄنۍ وٕچھِو تَتھ چھا مَزٕ کِنہٕ یَتھ چھُ۔ ہتو 2 مِنٹ لگہِ نہٕ، پانَس تہِ کَرٮ۪تھ أچھ کانہِ، مےٚ تہِ کَرٮ۪تھ۔ مَزٕ گوٚو، أچھ کانہِ۔ ییٚتہِ، مَزٕ گوٚو ییٚتہِ۔ نو، وَس تیٚلہِ چیلینجَس، بہٕ ہاوَے ژےٚ مِشیٖن چھا، اَدٕ سا، رٕژ بَناوان ژیٖٹِنۍ کِنہٕ یہِ؟ تھٲرٕ بہٕ ہا اَنَن سۄ مِکسی یوٗرۍ۔ بہٕ ہاوَے 2 مِنٹَن منٛز کیٛاہ یہِ ژیٖٹِنۍ کٔرِتھ۔ ژٕ دِکھ أتھۍ وۄکھلَس پٲزار 60,000۔ اَدٕ سا پانہٕ اَن۔ وۄتھ وۄتھ نہ۔ اَدٕ سا۔ وٕچھِ، 2 مِنٹَن منٛز کیٛاہ ژھٕنہِ یہِ ژیٖٹِنۍ تیار کٔرِتھ۔ ژٕ چھُکھ وُنہِ دِوان پَتھ کالِکۍ پٲٹھۍ أتھۍ پٲزار۔ تو 2 مِنٹَن منٛز نِیہِ ژیٖٹِنۍ تیار کٔرِتھ۔ میٛادٕ دود آسہِ لاران اَمہِ ژیٖٹنہِ سۭتۍ، کُجا وۄکھلٕچ۔ وۄکھلٕچ کیٛاہ؟ ژٕ چھُکھ دَپان وُنہِ تہِ یَتھ نٔیِس زمانَس منٛز 1960 چہِ نہ، کہٲنی۔ مَزٕ تِمَے گوٚو تِم کہٲنی مۄکلے۔ کُجا اَمِچ؟ یَتھ گوٚو، ییٚمہِ چہِ ژیٖٹنہِ گوٚو ساروی کھۄتہٕ زبردست مَزٕ۔ أکی میون یار تہِ اورٕ نا، اَنُن۔ تٔمۍ سٕے دَپَس وَلہٕ۔ تٔمۍ سٕے ؤنۍ زِ پَتہٕ، دٔپۍ زِس، وۄنۍ چھا وۄکھل ژیٖٹنہِ مَزٕ کِنہٕ یَتھ؟ اَدٕ اَنُن ژٕ، یہِ تہٕ اَتہِ یُس پَکان چھُ، تٔمِس چھِنا دعوت تھٲومٕژ مےٚ آز۔ یہِ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیٛاہ سا تۄہہِ کیٛاہ أکۍ مٲلۍ پٔترَن روٚٹمُت وۄکھل تہٕ بیٚیہِ أکۍ مِکسر؟ یہِ ہسا اوس یہِ ٹوٹھ وُنہِ یَتھ پرٛانہِ زمانٕکۍ پٲٹھۍ دِوان، یَتھ قدیٖم اِنسان وقتٕچ نیامہِ ٹاسا ٹاسا ژیٖٹِنۍ کران أتھۍ منٛز۔ دوٚپمَس، نَیہِ زمانہٕ مِکسی أنۍ، یِم کَمہِ خٲطرٕ أنۍ؟ ہے، مَزٕ۔ گرَس منٛز آسان ہر کانٛہہ چیٖز میسر۔ وٕچھ حظ گوٚبُر، مَزٕ چھا گژھان یَتھ ژیٖٹِنۍ کِہیٖنۍ؟ اَدٕ دِیِو تیٚلہِ اورٕ رَژھا، بہٕ وٕچھ کَتھ چھُ مَزٕ۔ بَس وٕچھ ژٕ، ژٕ وٕچھ یَتھ گۄڈٕ مَزٕ۔ اَدٕ سا دِ وۄنۍ ژٕ پَنٕنۍ اورٕ ہَن۔ گۄڈٕ وٕچھ تہٕ ژٕ، یہِ تہِ چھُ نٔیِس زمانَس منٛز تہِ پِلنووُے ژےٚ یِتھ کٲٹھۍ أنٛدرٕ۔ مۄکلیو۔ نہ سا۔ وۄنۍ کَتھ آوُے ژےٚ ٹیسٹ؟ ٹیسٹ آو مےٚ ٹٲٹھۍ سٕنٛزِ ژیٖٹنہِ۔ ہے، کیٛاہ سا چھُکھ وَنان، ٹاٹھنہِ سۭتی آوُے مَزٕ؟ وَن تَس۔ یہِ زَن چھُ پرٛونُے، مگر مَزٕ چھُ أتھۍ۔ ہے، ژٕ کیٛاہ سا وَنان؟ ژےٚ تہِ لٲجِتھ مےٚ قدیٖم اِنسانٕچ دُنیہٕچ خبر وَنٕنۍ۔ مےٚ باسیو أتھۍ مَزٕ۔ اَتھ وَس چیلینجَس وَسو، ژٕ کیٛاہ وَنان مَزٕ؟ مےٚ ییٚتہِ یِم ییٖژٕ مِشیٖن، یِم پونٛسہٕ گٔیے تیٚلہِ میٲنۍ ضایع۔ أمۍ سۭتۍ آسان میٛادٕ دود۔ مَزٕ باسیو مےٚ تیٚلہِ تہِ ٹٲٹھۍ سٕنٛدِ ژیٚٹنہِ۔ ہے، یہِ ؤسِو چیلینجس مےٚ سۭتۍ۔ اَدٕ ؤسِو تیٚلہِ چیلینجسٕے، ییٚلہِ پَتہٕ مۄکلٲیِو، بہٕ وَنو۔ پَتہٕ تیٚلہِ چھُ ٹٲٹھِس تہٕ مےٚ چیلینج۔ ژٕ دِ مےٚ سارنٕے چیٖزَن وٕچھِتھ، یہِ چھا برٛونٛٹھ کِنہٕ مِشیٖن چھِ برٛونٛٹھ؟ اَدٕ ؤتھِو۔ تُل سا، پَکھ سا۔ پٔکِو سا۔ اچھا، بیٚیہِ تَل۔ تُہۍ بُڈی، تُہۍ بُڈو، تُہۍ بُے موت، ژٕ کیٛاہ کران یہِ؟ ژٕ کیٛاہ کران یہِ؟ تُہۍ بُے موت، ژےٚ مےٚ گردن وۄزلٲوٕتھ۔ اَمہِ، تَوَے ہے، بیٚیہِ گٔے ترٛووُس دروازٕ، بہٕ اوسُس مَچھ کَڑان۔ نو، ژےٚ دوٚپُے مےٚ گۄڈَے، مےٚ یہِ مِشیٖن اَنہِ یِم کَمہِ خٲطرٕ؟ مطلب، اگر ژےٚ مےٚ ییٚتہِ چھےٚ یہِ مِشیٖن تھٲومٕژ۔ ہسا ییٚلہِ چٲنۍ ترقی کرِ برونٛٹھ، تھاو۔ تھاو نظر وۄنۍ، مَچھَن کیٛاہ تُلہِ کرٛیڈُن، ہارٹ فیل گژھِ گژھُن ییٚتی۔ تھاو۔ وٕچھ، دِ نظر۔ او ہو، یہِ ہا مےٚ دِژ تَمہِ۔ رَٹھ، ییٚتہِ ما چھے بِہِتھ کانٛہہ؟ وٕچھ۔ ژٕ وٕچھ ییٚتہِ پرٛانہِ دِژ مےٚ۔ براے کَتہِ چھِ براے مِشیٖن؟ مےٚ وٕچھ ترقی آمٕژ کیٛاہ تام۔ ژےٚ دوٚپُے نا مےٚ، ژٕ نہ زِ۔ تہٕ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ، پرٛانہِ زمانَس ٹھیٖک۔ کر ژٕ أتۍ ٹرٛپہٕ ٹرٛپہٕ، کر، کر۔ ژےٚ دوٚپُے نا مےٚ، ژٕ نو زینکھ نہٕ، ژٕ نو زینکھ نہٕ یَتھ نِش۔ بیٚہہ ژٕ أتۍ۔ وۄنۍ ییٚلہِ ژٕ زینکھ زینکھ۔ بیٚہہ ژٕ، کر ژٕ ٹرٛپا ٹرٛپا۔ ہے ٹوٹھو، وۄتھٕ تھوٚد، ہتا وۄتھٕ تھوٚد۔ ہتا چھے گرمہٕ بلاے۔ او، ژےٚ چھُے کیٛاہ تام جنٛگ زیوٗنمُت۔ تھاو نظر، 2 مِنٹ کیٛاہ چھِ یہِ دِوان؟ تَلے بیٚہہ، تَلے بیٚہہ۔ ترٛوٹھ زٕ، ترٛوٹھ زٕ چھِ یہِ کڑان۔ ہے، یہِ گوٚو طوفان۔ تہٕ 2 منٹن منٛز کیٛاہ چھِ یہِ ژھٕنان کترِ بتر کٔرِتھ؟ ژٕ بیٚہہ ییٚتہِ شام تام کھٕچم کھٕچم کرنہِ۔ وٕچھ تھا وۄنۍ، ژےٚ دوٚپُے نا مےٚ گۄڈے کٕنان زینکھ نہٕ مےٚ نِش۔ مےٚ چھو تیٚلہِ یِم پونٛسہٕ ضایع کٔرمٕتۍ۔ وۄنۍ ییٚلہِ ہاروٕے۔ پکھ۔ وَلہٕ ہاوٕے ژےٚ بہٕ کھاد کِتھ کٲٹھۍ چھِ ترٛاوان۔ وَلہٕ ہاو۔ خاص پٲٹھۍ أسۍ ترٛاوو کھاد، بیٚیہِ چھِ ٹھیلہٕ۔ نہ، اور کیٛاہ کرنہِ گوٚوُکھ؟ یِم تھاو ژٕ پتھر۔ کیٛازِ؟ تھاو ژٕ پتھر، بہٕ ہاوَے۔ یِمو وٕچھ۔ ٹیکنالوجی ہٲومٕژ ژےٚ۔ مِشیٖن چھَنا یہِ تہِ؟ چلو اَن۔ وَلہٕ بہٕ ہاوَے نا۔ چلو اَنُن۔ یہِ حض چھِ یِہوٚے جنٛگجوٗ۔ یہِ حض گوٚو سُہ جنٛگجوٗ۔ اَہَن۔ آ، یہِ چھُ دِوان 2 مِنٹ لون۔ چلو دِ۔ تَتہِ۔ تو کَتہِ؟ وَل۔ مطلب، یہِ حض چھُ گۄڈٕ گیرَس منٛز، یہِ چھُنہٕ چلو، نیوٗ یہِ گیر دِیَس پَتہٕ۔ دَپان، یہِ نہ گژھِ نہٕ پَتہٕ۔ دوٚپمَے، پَتہٕ چھُ سَتھ وَننَس۔ یہِ نہ گژھِ، أسۍ کَرو، أسۍ چھا داجو سۭتۍ، کُنہِ جایہِ داجو سۭتۍ، وَل۔ وَل سا، یہِ گوٚو بٔڑ جنٛگجوٗ خراب گوٚمُت۔ ہتا یَپٲرۍ یِیِو جلدی یوٗرۍ۔ تَتھ وَنو بیٛاکھ گژھِ سُہ کَر۔ بیٛاکھ گژھِ سُہ۔ نہ، وَل، وَل۔ او، یہِ اوٚبُر تامَتھ۔ نہ، یہِ گوٚو۔ او، یہِ اوٚبُر یہِ یادٕے یِوان پَتہٕ۔ یہِ داجو سۭتۍ پَتہٕ۔ مطلب، کیٛاہ گوٚو بٔے جنٛگجوٗ؟ یہِ گوٚو بٔے، ژٕ وَن بیکار کَرِ اَسہِ تہِ پَتہٕ۔ اَپٲرۍ یوٗگوٗ چھِ تَتہِ۔ آ، بٔے داجہِ۔ ہَتو۔ پَکھ سا۔ ہَتو نہ، بٔے مَرٕ تَتہِ، مےٚ چھا زانٛہہ ہَتو، کوٚرمُت۔ کوٗتاہ ٹایم؟ باغ صٲب گوٚمُت۔ نو، مےٚ چھا زانٛہہ کٔرمٕژ۔ بوٗزِتھ کٔر یہِ۔ یہِ چھےٚ زَتھ ژھاران زَتھ۔ پَکھ مےٚ پَتہٕ پَتہٕ۔ نو، مےٚ چھا زانٛہہ کٔرمٕژ نو، تہٕ ژٕ پَکھ۔ ژےٚ پَتہٕ پَتہٕ چھُو پَکُن؟ نو، بیٚیہِ زَنگ ژٕ تہٕ۔ تو بہٕ کَرٕ ہُمہِ سایڈٕ۔ نو، ژےٚ دوٚپُتھ مےٚ پٔتۍ کِنۍ کَر۔ تٔمۍ ژےٚ کیٛازِ زَنٛگہٕ؟ یِتھَے کٲٹھۍ چھو کران؟ آ، یِتھَے کٲٹھۍ۔ آ، یہِ اوس تَتھ ٲدۍ پِلر۔ نو، مےٚ تیٖل درٛاو۔ آ، وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ بہٕ؟ نو، بہٕ موٗدُس، مےٚ چھا زانٛہہ کوٚرمُت؟ یہِ چھِ کَران۔ یہِ چھِ، وٕچھ یہِ گوٚبرِ۔ تھوٚکو۔ ہاں۔ ہاں۔ اَدٕ کیٛاہ؟ ژےٚ مےٚ نار۔ اَتھ سۭتۍ کٲم چھَنا یِوان کَرنہٕ۔ یہِ چھَنہٕ یِوان یِمو مِشیٖنو سۭتۍ کَرنہٕ کینٛہہ۔ کینٛہہ۔ اَتھ سۭتۍ یۄس کٲم، یہِ چھِ گژھان صاف تہِ، بیٚیہِ چھِ پھَکھ وَکھ ژَلان یہِ۔ اَہَن۔ دُبارٕ پَرنٕے یہِ کٲم کینٛہہ۔ کینٛہہ۔ أسۍ ٲسۍ اَنہِ اَتھ آز مِشیٖن، وۄنۍ ٲس آز سۄ تہِ گٔے نہٕ سٹاٹَے لَمہٕ۔ اِسلیے چھِ یِتھَے کٲٹھۍ مۄکلاوٕنۍ۔ وۄتھ سا گوٚبُر، أسۍ مۄکلاوو۔ وۄتھ۔ دَوا دِنۍ تھو۔ وۄنۍ وٕچھتھ ژےٚ یِم سارے میانہِ مِشیٖن، وۄنۍ وٕچھ تا یِمن مِشیٖنن چھا فٲیدٕ وٲیدٕ کِنہٕ نہٕ؟ مِشیٖن وٕچھ مےٚ چانہِ سارے، فٲیدٕ چھِ یِمن غلبہٕ، مگر یِمن چھِ نۄقصان بلاے۔ کیٛاہ سا نۄقصان چھُ؟ گۄڈٕنیتھٕے دِژٕتھ ژےٚ سۄ ژیٖٹِنۍ، دوٚپُتھ مِکسرس منٛز بناو، تتھ ٲس نہٕ مزٕ دٲنۍ۔ وۄنۍ زن دِمو سۄے ژیٖٹِنۍ پژھٮ۪ن، تِمے درٛوڑن تورٕ پتے۔ دوٚیِم ہٲوٕتھ ژےٚ سۄ مَچھِ مارن مِشیٖن۔ تِمو سۭتۍ ووٚتھ تیوٗت کرٛاڑُن، تَتہِ ٲس یِوان أنٛدرٕ کَنۍ گانٛد۔ بہتر وَن کَریو نہ تَس۔ ییٚمی۔ وَن ییٚمی تَس۔ کَریو، یِم ژھٕنے تِم کٔڑتھٕے۔ ترٛیٚیِم ہٲوٕتھ ژےٚ سۄ واشنگ مِشیٖن کیٛاہ تام۔ یُس تِم یورٕ ترٛٲے پَلو، تی درٛٲے تِم تورٕ تہِ۔ تِمَن اوس نہٕ مَلٕے درٛامُت۔ ییٚمۍ چھٔلۍ پَنہٕ، ہُمۍ صابنہِ سۭتۍ، اَتھٕ سۭتۍ۔ تِمَن درٛاو مَلہٕ بَلاے۔ وَن تَس۔ ژوٗرِم، یُس ژےٚ سۄ گاسہٕ مِشیٖن أنِتھ، تٔمۍ ٲس ژھٕنمٕژ تَتھ گانٛدِ بَماتٕے۔ ییٚمۍ یُس گاسہٕ لوٗن مِشیٖن، ییٚمہِ درٛاتہِ سۭتۍ، اَکھ چھُ سُہ گُپنُک، بیٚیہِ اوس تھوٚمُت أمۍ تَہہ سان تہِ لٲگِتھ۔ تَتھ ٲسۍ یِوان لٲے کَرنہٕ۔ چٲنِس اگر ترٛٮ۪ن دۄہَن تہِ دِمہٕ ہا پھیُر، سُہ اوس نہٕ تیٚلہِ تہِ ہۄکھان۔ پٲنٛژِم أنِتھ سۄ مِشیٖن، سۄ گٔیے نہٕ سٹاٹھٕے۔ بہتر اوس نا یِہٕنٛزٕے تِم داجہِ۔ داجو سۭتۍ کھوٚنُکھ، تَمہِ سۭتۍ چھِ گژھان زٔمیٖن تہِ صاف۔ دَپیومَے ساینَس واینَس چھُ فیل یَتھ گرٛیٖس کامہِ۔ ییٚتہِ چھِی نہٕ اَندَر